Tashàì we gǿ vrv̀m mí Vkàngpè Yesuò mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pà mvrà. Ya lvbán nø zùmboy lvbán shvngøt lvbán vyv̀ng kèní vchuq lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngø̀mré taqkèní tiq lvbán mèpvng tiq lvbán Gvray svng mòngkà svng dvdvm vjánglv́m rvt wa dvshvng we mø̀í. Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì nø vsvng pv̀n dvcì í dv́ngte shvngbe svng ríā we, talan zí we, chutchv́ng we shóngnøt gv̀mpaqrì svng vtoshì lúnlv́m dang pvnàe. Nv̀mlat nár tiq lvbán wa lvbán taq Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì we angni nø nøngmaq nvng tvp a lì we svng dvta nòe. Nár vní lvbán wa lvbán taq nø angdèò pvlacè nvng shanshér pvlacè taqkèní zí we mòngzø̀l gv̀mpaq lòng svng dvtit tvlēòe. Nár vshøm lvbán wa lvbán taq nø mvrà kèní chutchv́ng lòng svng lún dvzv́re. Nár vpì lvbán wa lvbán taq nø nøngmaq rvcv́ngcè gǿ vrv̀m kaq svng Vkàngpè Yesuí vyv̀ngcè dø mvkok nø rogar we dang svng dvta nòe. Nár pungwà lvbán wa lvbán taq Vkàngpèò gø̀nshaq í we pvlacè gø̀nshaq svng lvklái dø tvlēòe. Nár vchuq lvbán wa lvbán taq nø dvgá gv̀mpaqrìò mvpv́ng í we Vkàngpè Yesuò shóngnøt lòng svng vtoshì dvzv́r we lvbán angni gø íe. Dèni Gvray svng mòngkà taq vbá we shv̀ngkà nø mònggv̀n taq nøt vtøplv́m angpv̀npv̀n v̄le. Inìgø Gvray svng í nø nà ngà svng dvpǿ màdaq èshòngì lòng nø dìng we íe. Vrá nø rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá wa we nø nøngmaqò lvpat taq dvshà mvhøt yvklv́m rvzaq vtv̄ng dvjàrì vhǿmshì rā dvgvp tubø̀m dvbvng shóngnøt dvtan lún we vsvng íe wa nø nøt dvtøp paqzí vdè rìí pǿ nò we svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Nøngmaq v́l lúnshaqì rvtø̀, nøngmaq shvla dø cúnshaqì rvtø̀ vhǿ mì we nøngmaq kaq svng yv́ng tv̀mv̄m dø vpǿ daqsórí vtō lún gǿ nø nøngmaqò rv̀mnv̄ng shvlá íe wa kagǿí shǿn lúne ma. Inìgø nøngmaq nøtdvt nøtyòr dvshà mvhøt vtv̄ng v́mlv́m aqlv́m rvzaq vtv̄ng vlǿmshì rà dvgøqshì rà màdá vhǿmshì rā dvgvp nøt bùm taqsórí mvrézā mvkok dvdí nøtní tubø̀m dvbvngshì gǿ mv̀ng nø rv̀mnv̄ng shvlá íe wa nø mvcvt lúnshìe. Pólv́m wani mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristu dvkv́me. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké raqe. Yalòng nø ngà dvkv́mkà íe wae. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq mònggv̀n vsvng dvcì í dv́ngte svng chutchv́ng lún we, mòngzø̀l lòng zí lún we, gø̀nshaq zí lún we Vkàngpè Yesuò lvpkàrì svng kv́mnøt shóngnøt í cv́n dvgø̄m nø tiqdv́r vsvng mvdv̀m shvkse wáshì taqsórí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí myǿe. Shvngbeí Gvray svngò shóngnøt mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì shvngbe svng oqà. Ya lvbán taq rø vdu we Gvray svng mòngkàrì nø mvdv̀m taq dvtanshì we mòngkà ciqrì taqkèní rø nø shvlv́m wàí shvngbe svng pà mvrá.